Haleluya, dav tume jes lasho ando nav le Isusosko Kristosko katar e Bíblico Romani International Escola Bris. Ajes si palem o programo kado kai bushol O Lasho Lídero, ai penav tumenge chaches, pralale, ke kado si ek nivo programo kai si kerdo, kai lel lestar sama ek pral kai bushol Paulus. Vi vo janel e svinto vorba le Devleski, hai del duma sar ek coach, jutil manushen ando servimo, anda kodo bushol kado programo O Lasho Lídero. Ma mangas katar o Del pa kado programo te dav duma, anda kado programo te nakav. Hai me janav ke si te svintsol o Del kado programo, hai vi kadale prales, le Paulusos, hai te avel tumen ando gindo kana godi o programo ando Facebook, O Lasho Lídero, anel tumenge lashi vorba, te jutil tumen te servin le Devles. Te svintsol tu o Del, Kola, te svintsol tu o Del, Rafa, Zamzon, Sanchez Santiago, te svintsol tu o Del, Moro, te jutil tumen savoren o Del. Dikas ke polokes lel pe normalite palpale ande lumia, ando traio, ai vujam varekai chailon le manush, vi kado, katar e vorba le Devleski, var katar kadala kanalura, numa kamav te penav tuke, vi te chailan, ker tuke zor. Varekon ajes penda, te svintsol tu o Del, Lila, Serga, Direkno. Varekon ajes penda, kana lea pe, Georgi, te svintsol tu o Del, kana lea pe kado coronavirus te puterjol, le manush so kerde pervo jela? Chinde habe mai anglal, kashte kana trubula le, te avel le. Ai chaches vi kade sas, kana pandade le gaje levchi, o foro. Ai trubusarde habe, sakoneste sas habe ando ker, ke chinde peske mai anglal. No sa kade si vi ande vorba le Devleski, alearas ke si te avel ek baro famine, ek baro bok, ek bari Hungersnot si te avel spirituel, anda kodo chide tuke mai anglal anda vorba le Devleski, ai o Del si te svintsol tu, hai si te jutil tu anda kodo vorba kana trubula tu. O Del te svintsol tu, Michael. Mai kamav hantsi te jukrav, te shai chiden manushen, te invitin manushen. Pralale, manglemas tumen te jutin ma ando nav le Isusosko te keren kada buchi le Devleske, ai te akaren, te tailuin, vi o Dofunia penda chaches, kana dem ma gindo, te svintsol tu o Del, pena, mango gindo. Aven, tailuin kado, hulaven kado, ai si ma ajes ek message servitoronge, pastoronge, ai ajes dav duma pa organizația le Devleski, ke trubul ame. No te svintsol tume o Del savoren kai san, ai vi kon mai avela, te jutil tumen o Del. Astarav tumensa e pervo jela, ke kamav te penav pai kangeri ando Korint, sar lea pe ai sar kerjili e kangeri ando Korint. Kuko jes pendem, ai vi aver jes, ma kamas te dikas andral so sas koda vremea. Kamav te penav tumenge ke ande le Paulusosko traio kerjili bari buchi ando Korint. Leske personally kerjili bari buchi, ke ando Akto 9 tol o Del o akarimo pe leste, hai penel leske o Hananias ke o Del akarda le Paulos te servil kal payanura, kal amperatura, hai porme pe pasletno vi kal judaia. O Paulus, chi janas sar, sostar, numa amboldino drom kerda, gelo te penel pa Del, numa chi gelo kal payanura, chi duito chi gelo kal amperatura, numa astarda peski buchi strazom anda ek data, hai gelo kal judaia. So o Del penda leske pe pasletno te jal, vo kerda pe pervo, so penda leske o Del pe pervo te kerel, o Del, vo kerda la pe pasletno. Hai penel amenge vorba sar gelo kote, ande sal forura kai jalas te ingrel e vorba le Devleski, ajukrelas pe leste chino, nekazo, marimo, hamo, tsipimo, ai ande chi ek foro chi vazdelas organizația, ferdi shudelas anda e vorba, porme vi kote vareso bariolas ande vorba le Devleski, ke vorba le Devleski si juvindi, numa chi estabilisaile bare kangera, chi estabilisaile team, chi estabilisaile organizația, chi estabilisaile emperația le Devleski, numa de sako vles, hai inke o mai but, ande sako foro problema jukrelas pe leste. Ji penel amenge vorba le Devleski, ande ek jes gelo korkoro ji ande Atena areslo, ande Greția, ando Aten. Ai kote kai areslo ande Greția, manas lesa leske vortacha, chi o Zilas, chi o Timotius, ai korkoro sas ando foro, ai ramol ande vorba le Devleski ke chi alearelas pe bi lengo mishto. Ai kote kai sas korkoro, jalastar pe lengo bazari kai si ande Atena, yek andal mai bare bazari si kodola. Jalas sako jes pe kodo bazari korkoro. Ai dikelas ke kote sas thana kai den duma le filozofura, le gojaver gaje ande Greția. Ai vi vo jalas. Ai dikelas ande so von pachan. Ai dikelas sar te shudel vo e vorba le Devleski. Ai motol e vorba le Devleski ke vi vo tolas pe pe kasavestar podium, sar le filozofura, ai penelas o nevo drom. Ai le grekura, ke drago sas lenge te ashunen nevi filozofia, nevo drom, ashunenas leste, ai uni manush pende leske, ande nemtsitsko ramol Schwätzer, manush kai del intaine duma. Numa ande grekitsko shib, mande si Biblia grekitsko, ande grekitsko shib penel ek vorba ke chi kamav vorta te penav la tumenge sar bushol, numa ande grekitsko shib motol, trubul te alearen so penav, motol semintsi shudel. Semintsi shudel. Dikes, makar te ke chi dine pe kote le manush le Devleske, numa semintsi vujum shudelas. Semintsi shudelas. E vorba le Devleski sar smenci šudelas. Haljarelas ke miščil pe vareso maškar le pajanura. Či marda les konik, či mudarda les konik kote, či šuda les konik kote. Inke kamenas mai te ašunen les. Dik akana če šodo džela. Kana o manuš či kerel vorta pesko plano sar toda les o Del, či anklen le dželi. Bajo hai problemo kerdžol hai našado sas foro forostar. Kana vo lel polokes polokes te del andi pesko akarimo andre sar penda leske o Del pe 100 procentura, vužem kote kai toda leske o Del o tan, kote frutil e buči, kramol, smenci tol. Vužem teste kerdžol fruta. Hai vi či marda les konik, či mudarda les. Akana kamav te sikavav tumenge ke pa organizacia das duma. Areslo ando Korint. Ando Korint kana areslo, kodo ramol, šai džinaven manca ando Akto 18, žan manca ando Akto 18, pralale, mangav ma tumende, Apostelgeschichte 18, desa baro divano ramol kote, ando Akto 18 ramol ke mekla o Aten, avilo ando Korint. O Aten vužem sas pajanicko foro. Kodo kamel te motol, po right place sas, po vorta tan vužem sas todino, pala but čingara vo andi pesko vorta akarimo aresel, ke vužem ando pajanicko foro lo, o mai baro andi Grecia, ando Aten. Anda Aten miščil pe ando Korint. Vužem pe peske linii pirel ande kodo drom kai o Del akarda les de anda gor. Hai kana tu hai me tasa ame te piras pe linii kai akardas ame o Del, le dželi paruvdžon krugom amendar pe lašimaste. Vudara puterdžon amenge pe lašimaste. O svincomo le Devlesko puterdžol pe amende, hai anda e zor le Devleski biris te keras buči, ma nai musai anda amari zor. O Paulus, sa kača vrama kerda o Del pa leste buči, numa sa ande zor peski kerda, ke ande sako foro sas les problemura. Ande sako foro či vazdelas pe mišto e buči le Devleski. Kana katka lo vužem ande pesko akarimo, kal pajanura, ke vo mai anglal džalas sa kal ždaja, vužem paruvdžol e džela. Hai dik so ramol kate akana. Kana tu san po vorta tan ande čo akarimo, o Del del tu tim. O Del tol tuke manušen ando drom kai trubun tu, pastoron, servitoron. Te si tu varesosko akarimo te ministris, ek ministerio, te žanes ke kana miščisa tu, kana beveguisa tu, kana keresa movements ando akarimo po vorta sar toda tu, po vorta kana tos tu kai toda tu o Del, maladžos manušenca kai si tuke katar o Del kerde, te barol čo ministrui, hai te lel fundamento, te kerel redečini, hai opre te barol, increase, Wachstum. Barol čo ministero, fundo kerdžol leske, redečini lel, hai zuravol či kangeri, var čo ministrui, var čo rudžimo, var čo programo, var či džili, var čo džilabaimo, var či CD kai keres. Sa e buči so keres zuravol, barol, fundamento lel, tim kerdžol tuke, organizacia krugom tutar, ke o Del preperil manušen tuke andi čo ministrui te šai barol. Ke le manušesko ministrui, kanikasko naštil te barol korkoro pe peste. Le manušes trubul aver manuš. Hai kodole manušes pale trubul aver manuš. Hai o Del si ek Del kai ando tim kerel buči, o Del o Dad, o Šav hai o Svinto Duho. Hai o Del mangel vi ame te sičuvas ando tim te keras buči. Kana či san po right place, penas kada, akardo san katar o Del, numa misinterpretation keres. Missverständnis des. Uni manuš si akarde katar o Del, numa nai pe pesko vorta tan, či ton pe pe pesko vorta tan. Ke o Del del tu akarimo, o Del del tu viziona, o Del del tu vorba pe soste san akardo, sar da le Paulos. Kal pajanura, duito kal amperaci, trito kal ždaja. Či žanas sostar, ma gindis ame kada, ke sas leske mai Komfort, mai bequem sas leske, mai komodo, ke ždano, džalas kal ždaja, pala peski kultura, pala peski šib, pala lesko mas cirdelas les mai anglal kal ždaja. No butivar amaro comfort zone, amaro Bereich kai si amenge bequem, atavel tu te tos tu kai toda tu o Del, numa tu tos tu po tan o mai skurto, kai si tuke mai komodo, mai bequem, mai malado, mai pala čo mas malado. Hai kote šubin pe le dželi, ke san akardo, numa či san po vorta tan todino. Tu kamljanas te aves sičaritori, tu kamljanas te aves amborim baro pastoro, tu kamljanas te aves komiteto, tu kamljanas te aves džilabatori, tu kamljanas hai tu kamljanas hai tu kamljanas. Šukar gindo, ke kamljanas te keres bare dželi, var ke kola dželi kaj tuke drago, mai maladele pala tute. Tu. Ma o Del halol ande peski godži, ande pesko aljarimo, hai so halol o Del kodo trubul te keres. Vi te trubula te ankles anda čo komforto, anda či comfort zone, te ankles avri anda čo Bequemlichkeit, anda čo skamin. Ankli, ke sta vilt ko počin do Svinco masa. Sa pe koda vremea, kana o Paulus meklea o Aten, ai žal ando Korint. Vremea sas ek gažo hai gaži, rom aj romni. Von kerde buči kaj pervo kangeri te puterjol ando Rom, ande Roma. Ai kote kerdžila ek baro bajo, ke but kristianura hai žudaia marenas pe anda pačamo, ta dea sas ek amperato, Klaudius bušolas, dea le stop, Verbot, ke ma nai voia lenge, le žudovonge te inkerdjon ando foro Romo baro, ma musai te anklen avri anda foro. Ai kaj dea le kodo, hasarde le gaže peske kera. Kana tu san pe čo vorta tán, o Del preperil, ek gažo sa ek gaža, Akvila bušolas ai e gaži Prisila, te len, lende si kote ek problemo ande Roma, ande kangeri, ai musai te našen, hasaren peske lila, peski buči, pesko ker, pesko bar, hai našen po parahodo ande Grecia, ai kai resen? Vorta ando Korint. Kote kai resen ando Korint, dik so ramol. O Paulus araklea le Akvilas ai la Prisila, araklea le. So bušol araklea le? Araklea le bušol ande pesko ilo rodelas pala varikaste, ke korko sas ando Korint. Kana araklea žudovon kristianura kaj pačan sar leste, tode pe ande ek tán. Eta dik sar kerel o tim buči. Kado tim, le 5 berš angle so kerdea o Paulus, kerdea mai but buči sar ande sa 'l 30 berš mai anglal le Devleske, mai barili zor, increase, barili e buči, vazdea pe buči leski, ke kerdžila lenge ek tim, kana vo ande voia le Devleski ašilo. Kal paianura te kerel buči. Kana bešlo pe pesko vorta tán, lel akana lesko akarimo, te svincol pe, te bareol, hai tol leske o Del tim, o Del tol tuke manušen vorta ando trajo. Rodži ek lavka, ek firma, ek fabrika, katka ramol ke teknologia sas le ek, teknologia si tehnika, high-tech kerenas, pe koda vremea, ai ramol ceri vazdenas. Žanenas te vazden cera, ai šinenas morča, anda koda morči suvenas, vi ponjevi, vi cera, vi papuči, ai vi rahamia. Vi o Paulus žanelas koda buči te kerel, vi o Akvila, ai vi leski gaži Prisila. Dik akana sostar tode pe ande koda buči, te avel le love, te startin e buči le Devleski. Kana tu san po right place-o, o Del del tu organizacia, o Del kerel vi love te peren ande če vas te inkerdjol e buči, ai mai kerdjol vareso. Sa pe kodea vremea mai reslea les ande vurma o Silas ai o Timotius. Ramol kana areslo les o Silas, o Timotius, o Akvila hai e Prisila, le love sas le dosta, ramol anzardea pe pes. Dik ke lesko profession sas, leski buči sas te žanel kangerate ceri te vazdel. No cera te vazdel pe, kamav te penav tumenge, organizacia bari si. Ame le rom, varikana bešasas vudronenca, de 30, 40 berš, ai sas ame ceri angla vudrona, ai vi adžes si kola ceri, numa penav so serav kada de šavoro. Ai e cera kana anzarel pe, si o berand, si e beli, si o kilo, si le dorea kai mares ande puv, o kilo si o karfin te inkerdjol e cera, le belea si kai anda trin kotora le, univar kai trubul ande ek tan te tos le, te vazdes le, te tos e cera, o berand si o maškaruno opral, hai trubul te tinzos kodea cera, hai kadea anzarel pe cera, anda but kotora anzarel pe cera. No, lesko profession sas kodo, leski buči sas kodo, vi kata Akvila, ai vi kata Prisila, ai vi kata Paulus. Hai de pala kodo trubul te aleares ke anda but kotora žanen te vazden ek cera. Kadea si o pastor, o pricitori, o servitoro, kana del les o Del ek ministry, kana vo atunči tol pe po vorta place ande pesko ministry, del ek žanglimo te žanes cera anda but kotora te vazdes. Le but kotora bušon diferenti manuš. Hai kola diferenti manuš, sa kadea sar o Paulus kote kai kerdjilo lengo tim, o Del kerel lengo tim. O Paulus, o Akvila, leski gaži e Prisila, o Silas avel, o Timotius avel, ai buči bariol. Kana barili e buči, ramol amenge atunči sa kote ando Acto 18, pale vareso ramol, spidel les. Spidel les vareso, le Paulos, ašun akana, te žal pale kal Žudaja. Kaj gelo pale kal Žudaja, mudaren les le Žudaja, anen pe leste bajo, problemo, bloko, phandadjon le Žudaja. Dikh akana, ramol vareso spidja les. Alar akana, či žanas kon spidja les, či žanas kon manipulisardja les, či žanas kon spidja les, numa pale anklel avri anda pesko akharimo, haj pale thol pe te žal kal Žudaja. Haj kaj thol pe pale te žal kal Žudaja, terdjol o sfîncomo, ke pale avel leske problemo. Na ta kadja si vi ame phralale, kana servis le Devles, var ando gilabaimo, var ande muzika, var ande khangeri, var sar pastorurja, var sar, vi pe kado internet, kaj si le, šaj aven programurja. Kana bešes pe kodo so o Del akhardjas tu, haj pe o pointo kothe kaj o Del akhardjas tu, aven le sfîncomata pe tu, tradel o Del manušen ande čo drom, te phanden pe tusa, tradel tuke o Del love te peren ande če vast te inkres e buči le Devleski, tradel tuke o Del bučarne, kaj žutin tu, tradel tuke o Del te anzares e buči, kana tu ankles pa čo than, terdjol o sfîncomo, ke o Del či sfîncol le manušes pe svako than. Kašte te des pogor, palpale ande či linia te des. O Paulus kothe pervo data dja pogor, haj kothe kerdja ek baro, baro, baro decision. Haj phendja, de adjes ži sara, či maj sim došalo, či alerav ma responsabil pal Žudaja, lengo rat, lengi doš te avel pe lende, aj na pe mande. Me či maj sim došalo, ke de adjes ži sara si n'avav, ke l pajanongo apostolo si te avav. Kothe dja ta ande pesko akharimo kaj akhardja les o Del anda 9. kapitlo. Haj kodja vorba sar phendja, inke kodja rjat dikhlja le Devles ando suno, haj ande ek viziona dja lesa o Del duma. Haj phenel leske o Del, o Sfînto Duho phiravel les, haj mothol leske na dara. Bušol, ke dar sas varekaj ande Paulusosko trajo, anda kodo žalas wrong ways, anda kodo žalas pel čoře thana. Kana tu daras pastorona, predikatorona, servitorona, ande či dar thol tu korko te skepis tu, haj kana či dar tusa ke či anklela tuke, var anklela tuke, var so žala pe, so či žala pe tuke, e dar naj katar o Del, e dar phiravel tu pe aver thana. Amborim tu gindis tuke, či ginen ma le Rom, dar mange, či ginen ma sar pastoro, či ginen ma sar servitoro, či ginen ma sar sikaritori, či ginen ma sar gilabatori, či ginen ma haj dar tuke ke xasares vareso. Kodja dar kerel tu te les thana tu anda čiri zor, kaj či kamel o Del, naj ande voja le Devleski. Phenes ake sa laše djeli kamav me te kerav. Vi o Paulus kamelas laše djela te kerel, te skepin pe le Žudaja. Numa kodo nas lesko than, kodo sas le Petrosko than, na lesko. Anda kodo mek če vast, servitorona. Pal djeli kaj či anklen tuke, pal djeli kaj anen tuke problemo, pal djeli kaj si blokado, zido angla tu, mek če vast. Tu rode le djeli kaj sfîncol tu o Del, kaj putrel o Del le vudar angla tu, kaj del tusa duma o Del, kaj lel tutar o Del e dar, kaj tradel tuke o Del o žutimo lovengo, tradel tuke o Del o žutimo manušengo, tradel tuke o Del vi team, e organizacija te vazdel pe. E organizacija, či dav me duma pa fabrika, či dav me duma pa firma te keres, pa lavka te putres. E organizacija si ramome ande Biblia, ande vorba le Devleski. Sostar, ke vorba organizacija avel anda vorba organizmo. Haj Biblia phenel amenge ando 1 Korinta 12, vorta kothe plesil o Paulus kado divano, haj mothol o statu le Kristosko naj anda jekh kotor kerdo, anda maj but kotora. Haj sako kotor si les leski buči. Numa trubul organizime, kašte sako kotor te phirel kadja sar trubul pe. O nakh naštil te kerel e buči le kanengi, haj le kan naštin te keren e buči le jakhengi, ke kakala si pe ek aver djela thodine, haj e funkcija lengi, o nakh pe ek aver djela, le jakha pe ek aver, o muj pe ek aver. O buko pe ek aver djela si, haj o ilo pe ek aver djela si, aver falo funkcionin, numa sa ando stato le. Haj akana avel o pointo, phrala servitorona. Ek khangeri zurali, sastevesti, e khangeri kaj si ande la te increase, kaj barjol, Wachstum kaj si ande la, spirituel barjol, ande sa l djeli. Trubul la vi ek organizacija zurali. Ke sar barjol e khangeri, kadja trubul te barjol o karaktero le servitorosko, haj trubul te barjol vi e organizacija ek falo lesa. Phenav tuke akana sostar. Ke khangeri te barjola spirituel opre, haj organizacija si la cini, organizacija bušol djeli kaj trubul te phiren pe thaneste, svako te kerel peski buči. Te naj kado zuralo organizacija ande ek stato kaj bareol zor, kolaps lel o stato. Musaj te šokil pe o stato, ke či maj žanel so sar phirel, e koordinacija hasavol. Anda kodo ka sako stato kaj bareol, naprimer sar e kangeri kana bareol, trubul vi e organizacija, e koordinacija te bareol. Haj sako džela pe pesko than vorta te funkcionil, ke te na nič, kolaps aj perel o stato tele. Kana e kangeri si la zurali organizacija, ek fjalo sar bareol e kangeri, ek fjalo trubul te bareol organizacija. Haj maj trubul te bareol vareso. Sar bareol e kangeri, kaj les latar sama, e buči, o kanalo, o pričomo, le gilea, sogodi keres ande buči le Devleski, sar bareol, vi čo karaktero trubul te bareol. Ande so, čo karaktero, tu kaj les sama kata kola dželi, trubul spirituel te bareol. Ke te avela ke či kangeri spirituel maj barila ando Del sar čo karaktero spirituel, e kangeri del tu mujal, tu peres tele. Vi anda e buči, vi anda e kangeri, vi anda akarimo, ke kangeri bari, e organizacija bari, aj tu spirituel san cinoro. Te avela ke tu san maj baro sar či buči, pale kerdžol pe problemo, ke či aljaren tuke l manuš pa soste žal. Anda kodo kadala trin dželi trubul vas vasteste, anda jek data, anda jek pasurja te bareon. Haj kadalesa dav tu tips uni anda e vorba le Devleski, sar maj efektiv te aljares kado, aj te praktikis kado. Akana žav tusa angle, sa inka ando 18 sam, ando Akto, mothol, da lesa o Del duma, aj phenda lesko Del ek bari vorba. Dik, da les o Del tim, da les o Del organizacija, da les o Del love, sikada lesko Del ke po than kana paguvel problema avel, po than kana thol pe po vorta svincoma avel, del lesa o Del duma, phiravel les vužem o Del, katar o Svinto Duho lo phirado, haj phenel leske vareso: na dara, o Del lel e dar pa tu. Ke man si ma but narodo ande kado foro. Dik, o Del del tu vi protection. Aj sikavel o Del, ke vazdel narodos, vazdel manušen ka čo ministry, kaj žutin tu, aj den tu protekcion, aj den tu Schutz. O Del sa kerel kado. Kana san akardo, jek, aj dujto, kana san po vorta than todino. Sogodi tu andal vas le Devleske zumaves te ankles pe stingo var pe čači, sa kadala dželi terdžon. Naj tu organizacija, či penav firma, fabrika, lavka penav. Či organizil pe dželan, či kerdžon le dželi, pe thaneste či thon pe. Naj tu tim, naj tu manuš, naj tu love, konik či thol pe tusa, dar avel pe tute, či primin tu l manuš. Ama makar te akardo san, numa po falš placo tos tu. Zumav ta šun ka Del, muro pral. Haj kamav te penav tuke maj duj trin tips. E pervo kangeri kana puterde ando Jeruzalem, ramol pe kado ando Akto 6. Žan mansa, te kamena ramon Akto 6. Dik so ramol. Kana barila o numero le servitorongo, kerdžile pe problemo ande kangeri. Šun. Kana barile l servitorea, maj but kerdžile anda lende, kerdžile problemo, barila problemo ande kangeri. Te na ginin, pralale, ka kala dželi so tume diken var ašunen ka andel kangerea, andel misioni, andel školi, ande Roma, aj penas kada, žan pe but problemi, penav tume givti sostar. Ke kana bareol e buči, aj kerdžon pe but servitorea, but pastorea, but liderurea, kerdžol pe vi problemo andre. Vi ande pervo kangeri ando Akto kerdžile sa kada. Numa trubul te avas, penav romanes, dav duma rom la džela ke, te mangas katar o Del o Svinto, te svincol tu o Del, Franki. Te mangas katar o Del o Svinto wisdom, aljarimo, godži, aj zor te praktikis so penel amengo Del. Ando Akto 6, te kamena ramon varekon Akto 6, ramol kana barile, maj but kerdžile l servitorea, barila vi problemo ande kangeri. Aj penel kote če problemo. O problemo kerdžilea pe maškar le žuvlea, le pivlea, le grekicka žudaja aj le hebreicka žudaja. Ke von sas duj grupurea, žudaja kaj trainas ande Grecija, aj žudaja kaj trainas ando Žudovo, numa e kangeri pe kodea vremea vužem vi barili, ko pervo džes da pe 3000 ka Del, aj pala kodo skurto dine pe 5000 manuš ka Del, aj vužem sas 8000 manuš, aj le pivlea žuvlean e kangeri pirelas te pravarel le svako džes, te tol lenge skafidi, te han, te pen, te pravarel le. Aj dopaš žuvlea le grekicka dikle, alarde pe, ke nakhen lenge khera le servitorea, aj či den le te han. Či ton lenge skafidi, či servin le. Aj von alarde pe ande kodo, varikaj ke grupurea kerdžon pe, penke, aj kote lel pe, dikes, te kerdžol e diviziona. Amaro grupo anda Grecija kaj vilam, anda kodo na khen ame. Von si Židaja, mai paše le, e kavre sa anda kodo keren. Aj pirel kada vorba, ramol, vačin le manuš, vačil e kangri. Kana kerdžol pe diviziona maškar le servitorea, ande buči le Devleski, e kangri vačil. Aj kaj vačil e kangri, tode pe le apostolurea, aj čide le servitoron andek than, dik, le servitoron čide andek than, na la kangrea. Pastor meeting kerde. Kote astarel e pervo data kaj organizin pe le apostolurea le servitoronca. Ramol ke čide le servitoron andek than. Ton mišto sama so penav tumenge. Pastor meetings katar o Del si kada džela, pralale. Kana kerdžon pe problemi, kana kerdžol pe diviziona, kana kerdžol pe disordina, kana či mai žanas kon pe kasko than, kana vačil e kangri, pervo džela so trubun te keren le pastorurea si te čiden pe le servitorea andek than, te rudžin, te mangen katar o Del wisdom aj zor so te praktikin. A o Svinto Duho del duma kana čide pe andek than. Akana kamav te sikavav tumenge če organizacija sas le len. Aj žan mansa. Diken, o pervo džes ramol, 3000 manuš dine pe ka Del. No tu puš tu akana, katar žangle von ke 3000 manuš dine pe ka Del? Kada po gindo? Niči. Sas kaver gaže, pral, kaj ramonas, kako anklel anda pai, bolda pe, kako anklel anda pai, bolda pe, kako, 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 ha anklistea lenge ke ramosarde tele 3000 manuš. Po kaver džes, pale sa kada, var pa kurko, numa pe aver data 5000 manuš dine pe ka Del, aj vi kodola sas ramome ke 5000 manuš. Kodo bušol organizacija, sas le manuš kaj ramon. Tu penes, so si akana o manuš kaj ramol, ke nai kado fabrika, nai firma. Ma kamav te penav tuke, ande Biblia ramol ke kangri sar ek stato pirel, ando stato si but kotora. Aj jek kotor anda kodola si vi manuš kaj ramon. Tuke mezol ke kanči nai, mange mezol ke kanči nai, numa le Devleske ek bari rola khelel vi kodo kaj ramol. A po Nevo Testamento le štar žene kaj ramosarde. Te na ramosardino von o Nevo Testamento ande le štar kotora, nas te aven ame le štar Evangelii. O Akto te na ramosardino o doktoro, nas te avel ame o Akto. Le Devleske khelel bari rola varikon ande organizacija kana kerel pesko than. Ke o Del či akarel ferdi pastoron, o Del či akarel ferdi džilabatoron, o Del či akarel ferdi sičaritoron, o Del akarel ande pesko stato feal de feal manušen, te trubun, te bariol e buči. Vi kodo trubusarda, manuš kaj ramon. Ha o Del toda vi kodolen manušen kaj ramon. Kodo bušol organizacija, manuš pe pesko than, ek organo kaj pirel ande sa o stato aj kerel buči pe avrengi sama. Akana tume trubul te diken, 8000 žene vujum si. Hai piren von te pravaren le aj skafida te ton lenge. De tu gindo, 8000 manušen te pravares aj skafidi te tos lenge svako džes. Trubul ka sakonesko kher te žal, ke naštil te tol ek skafidi pe 8000 žene, na, ka sakonesko kher. Katar žanen von akana ka savo kher te žan? Ke trubul le ramome ka savo kher si kaj trubul te žan. Akana 8000 manušenge te čines hamo hai pimo. Trubul te žan pe ek bazari aj te činen pe 8000 manuš. Šai aresel ke dui žene činen kodo habe pe 8000 žene? Na. Kote trubul but manuš te aven pe 8000 žene te činen habe. Kote trubul vurdona pe koda vremya te avel, te cirden o habe. Kote trubul žene te aven kaj vazden o habe. Kote trubul žuvla te aven kaj čiraven o habe. Kote trubul te žanen pe save časura si kana, savo habe te žan aj te ingren. Dik so vi maladžila, ke nakle unenge vudara. Sostar? Ke vareso wrong žal ande organizacija. Aj penav tuke so, ma nas dosta manuš ande organizacija kaj keren sako peski buči. Kada ta von vačin aj cirden akana le apostolon, te keren le apostolurea kodo. Te ton skafidi, te činen o habe, te organizin, te ton le skafida, te pravaren le, te diken pala lende. Le apostolurea desa godžaver sas, o Petrus a o Johanes alarde ke ataimo si, sar le Paulusos kaj spidelas les varikon te žal kal Židaja, kašte te anklel anda peski meta avri, kada vi len varikon akana spidel le o problemo, hai kerel le te meken o rudžimo, te meken o Bible study, te žan te činen o hamo ha o pimo. Aj le apostolurea pende no. Dik akana. Tu sar servitoro trubul te alares ke nai svako džela laši, varso daštis te keres, ke musai te tos o vas te keres. Ke džela si ke trubul te aves akardo pe koda buči, ha katar o Del todino pe koda buči, atunči o Del svincol tu. Te avela ke tu les tu katal dželi kaj si laše, numa les tu ke či san akardo kata kodola dželi. Kamav te penav tuke, ankalaven tu anda čo akarimo. Hai kana ankalaven tu anda čo akarimo, anda drom če akarimasko, terdžol o svintsomo le Devlesko pa tu, či bariol e buchi le Devleski. Šai penas ke o dušmano anel kasavendar gındura, kasavendar planura, te les buchi ande kangeri, numa ke nai tutar. Sa kada si sar te na keres kanč. Inke mai čoges ke terdžol o kanalo le svintsomasko. Ai penda o Paul, o Petrus, ai o Yohanes, no. Ame či pahuvas than. Ame bešas ka stadi la vorbako, ai ka rudžimo. Ai pe kača džela te organizin la, trubun ame efta žene, ambolden tume ai diken pala lende. Kodola sas le pervi efta diakonura. No den tume gŭndo, či kodola efta diakonura nas le zor pe oxto mi žene te činen te hana te penna, ma sas le zor te organizin kada džela. Sostar? Ke sar bariol e kangeri, avile ka k punkto ke vi e organizatsiya trubul te bariol, mai but žene trubun. Ke sar bariol e organizatsiya, le apostolura, sas le apostolic ministry, ai von dikenas kodo, te l kavre ženenge mazila, diviziona žal. Grupura kerdžile, le ždaia pe l grkitska ždaia, nakhen le, special keren, extra keren, anumi keren, kada kamen, greatsa ande lende, holi ande lende. Kada diken le manuš, le yakhensa, la gojasa, le masesa. Numa o apostolic ministry dikel opral, ai penel no, o problemo si ke trubun žene te pandaven thana, kai si katar o Del dine te organizisas kada džela, te šai bariol e kangeri, te šai bariol e organizatsiya. Kana le apostolura pende, trubun mai but žene, hai sako pe pesko than. Eta bariol e organizatsiya. Kana bariol e organizatsiya, či bariol kotorenca, manušenca. Anda kodo penel ke o apostolic ministry, sar o Paulus, lesko Handwerk sas, lesko job sas, tseri te vazdel, anda but kotora te anzarel vareso opre. No, sa kada buchi si, sa koda linia žal, ke kasave sar wisdom trubul le servitoros. Ke apostolic ministry si, ke dikel sa opral. Ai pende lenge no, ame bešas ka rudžimo, ame bešas ka e vorba, ai tume bešen ka kako. Numa kana penel, če manuš šai den ande organizatsiya te keren buchi. Kvalifikaciona sas ande vorba. Penel lenge vi save ando Akto 6. E pervo penel lašo testimonio te avel le. Karaktero spirituel trubul te avel le manušen. Testimonio. Adžes o testimonio, o Zeugnis, či mai kelel bari rola, penav tumenge sostar. Ke dui felura testimonio si, trin. Trin felura. Jek testimonio si so si tu ande kumpania čiri, manuš kaj traiz lenca. Jek testimonio si manuš kaj či žanen tu, ande l tema. Hai jek testimonio si e kangeri kaj si či lokal kangeri kaj si tu ando foro. Ai kamav te penav tumenge savo den o čačo testimonio pa tu. No las kada, e kumpania. Ande kumpania šaj san šav godžavere manušesko, gândosko, ande či kumpania šaj si but rom če njamura, če šogora, če hanamiča, ver i čirvesa nas varikana. Ande kumpania si tu lašo skamin, lašo tan, mai pes ko l rom ogonca po jek dui, mai tos tu ande l divanucura, si tu but kolegi, but amigura, amborim san vi rom barvalo, var lovalo, šeftalis, če šavore, či familia. Ai si tu lašo skamin ande kumpania. Numa koda či kerel čo testimonio. Kodo bušol rom skaminesko san, kumpaniako. Ma či bušol anda kodo ke l spirituel dželi trubul te das tute, ai te mekas pala tu. Kodo testimonio, kodo Zeugnis langal. Penas kada international. O, kado interesantno Zeugnis, o international. O international, o avral, le rom anda l tema. Disa interesno kado te den kodola testimonio pa manuš, te avel ma kote lašo testimonio. Kamav te penav tuke vareso. Le rom anda l tema či žanen ma. Le rom anda l tema šaj ginin ke me baro pastoro, baro godžaver, baro lašo, baro spirituel, baro sumnakuno, sar mezuvav akana po internet. Pačako, luludži pala mande, šukar dav duma, plačav le manušen. Ke či žanen ma. Ai vi tu sa kada, ande l tema kaj keres tuke čo testimonio, kodo či aresel, ke l manuš či žanen tu sar feri pa kako kanalo, pa kako kanalo, pa kako channel, O maj žungalo šaj inklel šukar, aj o maj nasul šaj inklel lašo, anda kodo testimonio avrjal so penen le manuš kaj či žanen tu, ke butivar kodola den le manušes gindo. Ja, ke lašo kuko rom. Kako rom trubul te kerel le dželi. Kado servitoro, kado pastoro, kado soj bari džela romeske. Aven andal tema le, var ame sam andal tema. Aj či žanas jek pa avreste so počinas. Katka penel o Paulus, roden manušen paša tumende kaj si le lašo testimonio. Paša tumende kaj si, kaj žanen lengo testimonio. Žanes kon del čo čačo testimonio? Na le kangera avral, le strja ande l' tema kaj či žanen tu aj či prinžaren tu. Na e kumpania kaj san lašo la kumpaniasa, rom žindo, den tu testimonio. Žanes kon del tu testimonio? E kangeri e paše, kaj si tu ando foro. Te či san kote žindo aj kamlo aj respektime, kamav te penav tuke vareso: naj tu lašo testimonio. O testimonio trubul te avel katai kangeri, kaj si lokal. A tu penes: Na, von či den pa mande testimonio, ke me lende či pirav. Gata čo testimonio, sosta či pires lende? Ke sa andai kangeri rimome, na tu san jek o lašo. To aljares, kola či den pa tu testimonio, ke naj tu testimonio. O testimonio den pa tute le manuš, sar dine pa kakala efta. Pervo, testimonio lašo trubul le manušes. Kodo si jek priority, pralale, peste ka peski kangeri lokal. Kadja šaj aresel o manuš maj angla ande buči le Devleski. O Del mangel kado, ke testimonio bušol lašo karaktero, spirituel manuš. Spirituel manuš, sar kaj penel e vorba le Devleski. Porme penel, te avel kodo manuš perdo anda Svinto Duho le Devlesko. Adžes žanen sar keras e buči butivar, pralale, pe amaro gindo. Aj ma naj andai zor le Svintone Duhoski. Kamav te penav tuke vareso, mek te piravel tu o Svinto Duho. Mek te aves perdo katar o Svinto Duho le Devlesko. Manuš trubun ame perdo anda Svinto Duho le Devlesko. Aj trito kriteria sas godžaver manuš kaj si le wisdom. Me či penav kate pai godži lumnjaki. Ma wisdom trubul te avel le manušen. Aj ka kadja wisdom šaj lel manuš tan ande organizacia, ando stato, ande buči le Devleski, te šaj barjol e buči. Te šaj barjol e kangeri, trubul te barjol e organizacia lenca, kvalo. Te šaj barjol e organizacia, le karakteru trubul le servitoronge spirituel te barjon. O karaktero, o testimonio, perdo anda duho te aves, anda vorba, anda l' svincomata le Devleske. Trito, wisdom, godži, Weisheit trubul devlukai. Penav tumenge vi sar. Sode programura si, pralale, kaj mjazol ke pa Del le, sode manuš pričon, numa čačes aljares ke naj o Svinto Duho le Devlesko kaj kerel kote e buči. Aj tosta šunes či asonca. Sode manuš si, te jertil o Del o Svinto, aj vi tume, kaj kušen, prasan pe kala dželi, ta sa ame te ašunas. Rimon amaro duho, rimon amaro pačamo, rimon amaro gindo. Sar tume aljaren, kote sam wisdom, sam godžaver spirituel, var prosti manuš? Kana kerdžon pe probleme ande misiona, strazom penas diviziona, nervi, čoge, extra keren. Kadja dikel o manuš o wisdom kaj si les o spirituel? No. O spirituel manuš dikel sar o Petrus. O problemo si, naj ame dosta bučarne. O Jesus pendja: E puv, o tan si baro, e fruta, o dživ si but, cira bučarne si. Aven te mangas katar o Del, te tradel o Del maj but bučarnen. Kote startil te barjol e organizacia le Devleski, na firma, na fabrika. Numaj buči, svako te kerel jek buči, ande kangeri, ande misiona, ke svakones del o Del jek podarka, jek buči te kerel. S' ando Korinto 12 ramol, ke l' podarki le dine svakoneske. Svako manuš si les jek podarka ande buči le Devleski. O manuš kaj si born again, wiedergeboren, svakones si les jek buči. Aj penel amenge e vorba, ke o Del dja vi ministerura ande kangeri. Penel vi o pervo todja o Del ande kangeri apostolura, duito profetura, atunči evangelistura, manušen kaj si liderura, podarka si duhoski, ramol. O lider si podarka duhoski, sostar? Ke o lider bushol kiparneses, ai kiparneses bushol ek manush kai phiravel o parahodo. Ai kodea si ek podarka katar o Del. Anda kodo nashtil svako manush ke lo godjaver, var lo jindo, var si les love, var lo muiorotko, ke shai phiravel e buchi le Devleski. Kon phiravel e buchi le Devleski? Var ande l' gilea, var ande kadala programurea, var ande l' prichomata, var ande l' sicharimata, var sar organizatori. Trubul te avel tu ek podarka katar o Del pe kodo dini. Ke bi la podarkako, parke te iertin so phenav, sar nango te ashes, mishkis tu ai trubul te lajas, te garadjos, porme kana avela, ke nai tu podarka. Sar ando marimo te jas bi pushkako. Po pai kames te trades bi parahodosko. Chi maladjol kadala djeli, phralale. Trubul podarka te avel tu pe kodo, ai podarka kodea sikavel la kangereake, le servitoronge, ke o Del akhardea tu, hai le phral trubul te akceptin tu, te thon o vas pe tu, te den tu le phral, e kangeri o io. Kana von halosarde kadale efta jenen ande organizatsia, ande kangeri, lea o organismo te phirel vorta sar mangel o Del. Ramol, mai zor barili, ta chi mai birinas te ramol le numerea so de jene. Ta adjes bariol kodea kangeri kai von vazde. Aleardean akana, phralale, hai mii manush aven ande lengi vurma andre. Numa kana arakhle von le jenen kasa kerel o Del. So kerde kodolentsa kasa kerel o Del? Kai ingerde le? Angla l' apostolurea. Hai le apostolurea thode o vas pe lende. Hai kana thode o vas pe lende avila o sunt. Anda kodo trubul organizatsia, phralale. Nashtil sako manush te thol pe ande buchi sar les plachal, sar vo kamel, sar vo alearel. Ke atunchi phenav tumenge sar kerdjol pe o stato entrego, savora mangas te avas ilo, var savora mangas te avas buko, var savora mangas te avas iakha, var savora mangas te avas kan. Hai kerdjol pe disordina, ai o Del chi kerel buchi ande disordina, o Del si ordina. Kerdjol pe, avri das anda i koordinatsia. Anda kodo svako djela trubul pe pesko than thodini. Katar o Del, duito, kata l' manush kai si spirituel mai bare sar le kaver, sar le apostolurea, ke ande le angla l' apostolurea gugi sar de lenge phende io, yes. Hai line o suntsomo le Devlesko. Kadia jal e organizatsia kangereaki. Anda kodo but manush chi kamen te phenav me kadia vorba organizatsia, ke ande organizatsia trubul djeli pe thaneste, phralale. Hai anda kodo kamav te phenav tumenge ke trubul tumen wisdom spirituel, iertin ke sikavav kadia, chi phenav me pa i godji la lumneaki, ke kaborim san godjaver lumneako, var chi san, chi janav. No chi dav me pa kodo duma, me dav duma te aves godjaver ande buchi le Devleski, trubun ame manush svako te kerel peski buchi pe pesko than. Hai pe kodo trubul o apostolik makhlimo te prinjaren le apostolurea, sar prinjarde katka ando Akto 6, o problemo si ke prea tsera servitoria si ame, phenke, mai but servitoria trubul te aven, mai mishto te las sama, naiva te pahuvas de thana, sako trubul te beshel, phenke, pe pesko than, hai kodolen kai akharas mai trubul e kriteria pashe, phenke, trubul spirituel karakterurea te avel le bare, trubul le testimonio lasho, trubul le pherde anda Duho te aven, trubul godjaver manush te aven. No, wisdom vi le servitoron barearel, vi la organizatsiona barearel, ai vi e kangeri kadia bareol. Aleardean akana sar jal e djela? Ando Neamtso trubul ame organizatsia, phralale, hai kodo si iek Muss. Chi phenav ek organizatsia sar fabrika, firma kai vazdas zdania, na. Te thon pe l' djeli pe thaneste, te replesin pe l' djeli pe thaneste, sar o Del kamel. Ke o Del e kangeri djinel la sar ek stato, kai si la but organurea, hai sako trubul pe pesko than te kerel buchi. Anda kodo trubul manush te meken peske pakamai tele, hai musai pale te phenav, ke nashtiv te garavav. Trubul apostolic ministry te avel, na apostolurea, ke 12 sas le Hristos apostolurea. Ma pe kacha vremea makhel o Del manushen kai si apostolik makhle, hai kodola manush trubul ande dakordia te alearen, kako manush si akhardo katar o Del, kodo si o pervo plus punkto. Duito, pe kako than lo akhardo, alearas vi ame, das les o suntsomo. Thas pe leste l' vas. Akceptil les e kangeri. Eta kado si o testimonio. Na l' Rom anda l' thema kai chi janen tu ai chi prinjaren tu. Na e kumpania e romai. O Del pervo trubul te akharel tu, duito l' phral te rugin tuke ande kodo ministry, te akceptin tu, te phenen io, tutar lo. Ke o manush shai shibil pe, o Paulus so mai sas direkto katar o Del akhardo, ai o Del phendea leske te jal pervo ka l' paianurea, ai vo gelo pervo ka l' Judaia. Akardo sas numa pe aver tan, vi tu shai san akardo numa rodes aver tan te les, anda kodo trubul varikon aver, kai jutil tu, ai penel tuke pe cho sfintsomo. Eta kako si cho tan. Ke dikas ke kote jan le sfintsomata le Devleske pa tu, kote malajon tusa manush, kote si tu organizatsia, kote del tu o Del manushen, kote nai tu zidurea numa vudara putarde, kote ja. A kamav te jav tusa mai angle inke. Ando Frantsuzo trubul ame zurale organizatsia, penav tumenge sostar. Ke kangeri bareol, le ternimata vazden pe. Pala kako corona time, so godi nakela, baro réveil si te avel pe lende, si te vazdel le o Del opre, but manush de neves te den pe gindo, but manush ande kadea vremea arakle de neves kai Biblia, sar vi amen ando Neamtso, ai vi ande Italia trubula de neves organizatsia. Na ke nas, e buchi bareol, pralale. Hai vi ande Belgica, hai vi ando Holando, ande sa l' tema kakala amare la Europake e kangeri bareol, numa l' kristianurea vachin pe. Penav tumenge sostar vachin pe, ke ande organizatsia nai vareso mishto todino. Prea tsira servitoria si, manush kai nai le lasho testimonio, manush kai nai perde anda Duho, manush kai nai gojaver pe buchi, manush kai korko ton pe ande buchi, kodola si le jeli, le problemi, anda kodo pendas o Petrus a o Johannes, stop. Sako trubul ka peski buchi te beshel. Ame trubul te beshas ande vorba, kukola trubul te beshen ando rujimo, tume trubul te beshen kal skafidea, kukola trubun pala manro, kukola trubun te kinen o habe, kukola te ingren o habe, kukola te ramon sode manush aven, manush pe pesko tan. O Del del kasaveatar wisdom ka peske servitoria, kai si apostolik makle, te aleren kontru tan. Na von akaren, o Del akarel, ma von trubul te ton. O Del pendea ande peski vorba, del duma pal manush kal manush. Le Timotios, kodo kamav te ginavav tumenge, o Timotio, tradea les o Paulus ande ek foro Efesus, ke vujam sa tradea la o Paulus. Ma but problemi kerjonas ande kodo foro, ai das po gor akanash che problemi sas kodla. Manglemas te putren mansa Timotius 1, 1-to Timotius, pervo Timotius 1, verso 3. Ai tu janes, Timotius, sostar todem tu pastoro ando Efesus. Mangav ma tute, rujiv ma tute, penel, akarav tu, pandav o mui le manushengo, ashav le manushen, kai sicharen bange doktrini. Sostar kadia rujil pe leste, sostar kadia mangel pe leste? Ke inke nas dosta baro spirituel o Timoteo, te kerel kodia buchi. Ke desa pari jela si, kana trubus manushenge te penes no. Sar pendea o Johannes a o Petrus le juvleange, no, am vida te servis tume. Makar ti ke lashi jela, no, no. O servitoro spirituel kana bareol trubul te sichol vi no te penel. Na, nein. Nashtis te penes ka sako jela io, vor ke chi penav chi io, chi na, kerav kompromiso, garajuvav, beshav ande passivité, penel aver. O pastoro nai leske slobodo kodo te penel, prala. Ap kam kushel ma varekon, kam marel ma vareso. Kam rimon ma, kam den ma po lajav. O servitoro trubul te lel pe peste vi kado ai sa te penel o chachmo. Katka ramol, ande organizatsia trubul iek le materiel jeli te keras, le fiziko jeli, a vi l' spirituel trubul organizatsia vortardi. Katka penel, meklem tu, Timotius, te ashaves kukolen, kai den duma falsch doktrina. Manush trubul te avel vi pe kodo akardo, nashtil sako manush te ashavel manushen, var te korektil manushen. Ke chi len lestar le manush opre. Sostar chi len lestar opre? E mai vushoro jela si. Kon chi janel mai but avrendar nashtin te len lestar kodla manush opre. Ke alearel, ke terjarel le, ke vo kamel te terjarel le, ma ke chi vo mai mishto. O manush kai terjarel var korektil avren, ke nai te terjarel, korektil, vorta tol sar todea o Aquila ai Priscila le Apolos ande doktrina vorta po tan. Ai primisardea lendar, nas leske lajav, ke kamle te jutin le. Ai sa kadea, o manush kai korektil, trubul te avel manush kai jutil avren, na besavisa ke mai mishto janel. Karaktero trubul kodle manushes, autorité trubul les duhoski, katar opral akardo, sar penel o Paulus, me todem tu te korektis le kavren ande doktrina. Todino lo avrendar pe kodea jela. Vo chi kerelas kodea jela kodo raklo, terno raklo sas, lajav sas leske, lenas les opral ke mai pure sas le aver manush. Paulus, na laja ke san terno. Ai vi lenge ramosarda lil. Na keren lesa kadea ke lo terno, ke vo si akhardo katar o Del, ande iek duho kerel mansa buchi. Chi iek servitoro nai kadea sar leste. Le manush kai si akharde, phralale, na len sama kon si mai phuro var kon si mai terno. Dikhen che ministero del o Del le manushes. Kado chi phenav me pa mande, phralale, te na aliaren kadea. Simas me but vreamea terno, ai naisiv le Devleske anda kodo, sas phral but mai phure mandar, kola phral le ages sa ka Iesus, ages pasha o Del gele, ma nai kodola phral le mai phure, von le ka Iesus, von sas mansa lashe freundurea, lashe amigurea, ginavas le sar spirituel kak, dada, kai jutin ma ande buchi le Devleski, ma nas ma problemo le phure manushensa. Ma phenav, but anda lende gele ka Iesus, mai ashilea iek jeno, dui, kai si mai phure servitorea amendar. No chi phenav me pa ma, me phenav pa generel, na dikhen pa bersh, dikhen pa akharimo le manushesko. Hai mai meklea leske o Paulus ek vorba. Hai phenel leske: Timotius, ando 3 kapitlo, trubul te janes sar thol pe servitoron, so si el kvalifikatsii. Hai phenel ande kodo sar trubul te avel: bidoshako, mursh iekha juvleasa, treazo, manush kai si les musura, musura si ek bari jela kaste si, chi del opral, nai ekstremisto. Alerden? Janen so si ekstremisto, na? Mai but sar trubul pe kerel. Vi ande kako so si ekstremismo, manush kai den duma pa pachamo. Vi me dav duma pa pachamo, ai me sim prichitori kai prichov o pachamo. Numa ekstremismo ande kado, pale vuja ma nai lasho, ke ma nai musura. Pa i grace, pa i Gnade kon del duma. Pale mishto, vi me dav duma, ke vi me pachav ke o Del pala peski mila skepisardea ame. Ande peski mila inkrel ame. Ai leski mila shoha chi getol. Numa o prea but ekstremismo pale nai lasho. Vi te das trad, te arakhas, lashi si, ji kai musura. So te daravasam manushen, so te vazdasam zakono, pale ma nai musura. Ka sako jela trubul musura te avel, kado si manush karakterno. Phenel pachivalo te avel kodo manush, trubul te na hal pe, te na marel pe, te na pechol pala love. Ai manush kai janel te organizil pesko kher ai peske shavoren. Tu akana phenes, ati vi tute si shavoro, vi mande si shavoro, vi tsine, vi bare. Ma kamav te phenav tumenge vareso so ramol chaches ande vorba le Devleski. O dad chi pochinel pala shav, ai o shav chi pochinel pala dad angla Del. Katka mothol organizin cho kher, pal glatitsi del duma kai si tute ando kher. Manush kai si bare, chi perel kodo zakono pe lende. Katka ramol pa cho kher sar organizis les. Ek servitoro, ek pastoro, ek lider, ek manush kai jilabel, ek manush kai kerel kala interneturea. Konik chi sam perfekturea, ai butivar chi anklel amenge ando traio. Ma le manush trubul te janen ke tu starais tu, ai les tu pala kodo, ai kames te vortol pe jela. Univar le shavore chi keren var e romni kodo so tu mothos. Ma le manush janen ke tu phendan ai chi kerde. Chi len le manush kodo pe bari, ke sako manush pochinel angla Del. Numa starais tu, organizis cho traio ai cho kher. Ke pale ramol. Ke te na janes sar te organizis tu chiro traio, sar kames tu e buchi le Devleski te organizis? Ke pale avel pa organizatsia. Hai ramol lasho testimonio te avel tu. Lasho testimonio te avel tu. Ai kamav akana te jinavav tumensa ek verso kai ramol sa kote ando 1 Timotius, na ka o 3, das ando 5, ai kote ramol ek bari, bari vorba. 5 17. Kadea sas e mai phari buchi le Timotioske ando Efesus, te organizil la khangerea. Ke kana organizis la khangerea, nai jela ferdi te pa ti pel te thos kaver felo le skamina, te organizis la khangerea si te replesis le thana le manushenge pala kodo so akharda le o Del. Trubul tu wisdom, te janes sar meazon le thana, kaste si kodea podarka, ai te avel tu zor te paruves, na manushen te shudes avri anda e misiona, avri anda e khangeri, avri anda e organizatsia. Ma anda peste te paruven than, ma tu trubul te jutis le te den pogor. Ando 1 Timotius 5 kapitlo 17 ramol, le pastorea kai organizin mishto la khangerea hai len latar sama, dublo, doppelt pachiv te den. Dikh akana, če pačiv trubul pastoron, kai mišto keren peski buči, duvar gindile ando gândo. Ma na bistren so ramol, kodola kai keren peski či bušol kukola kai či keren e buči mišto. Sikadjol amenge če podarka si le katar o Del. Kodola kai sičaren e vorba, ai len pe peste čino anda buči le Devleski. Ke penel o guruv kai kerel e buči, naštis lesko mui te pandaves. A kodo kai kerel e buči vorta, trubul te lel pesko počin. Kodo bušol respekto, tal autorite koda te das ame, duvar so kal aver manuš. Penel na to planta, Anzeige pek pastoro, te na avena dui var trin marturia. Kodola kai keren bezeh, ando 20 ramol. To le po vorta tan, de le trad, de le disciplina, te šai daran vi le kaver. Kado ramol ando Nevo Testamento? Ap sar, ke but žene penen ke či mai trubul te penas bezeh. Ke ma nai bezeh, katka ramol pastoria keren bezeh. A kodola kai keren bezeh, kai den avri anda linja, ramol, de le trad, ašav le, terdjar le, penel, de le ande disciplina. Mai si štrafo, mai si disciplina? Kon anda kado, kado si Purano Testamento, no? Ando Nevo Testamento kado ramol. O Paulus, pričitor le pačamasko. Penel kodola kai de le štrafo, disciplinin le, te diken vi le kaver, ai te mai daran pe, te mai lažan pe. Kade ramol e Biblia, kade ramol. Pervo Timotius 5, verso 20. Ke kote repläsil, so bušol repläsil. Uni manuš penen slugi le Devleske. Pervo Korinta 4, verso 1. Le manuš trubul te diken pe amende ke sam slugi, ramol, le Devleske. Kodola slugi kai penel pa lende kote ando Pervo Korinta 4:1, penel pal slugi kai ando parahodo le lopati le paieske miščinas, te pirel o parahodo mišto. No kodola slugi nas opre, kodola slugi sas tele, len či dikesas le, numa von sas e zor, te piraven o parahodo. But data tume či diken, ke nai kade opre, von ton pe tele. Kodola si le svintsome katar o Del, kam vorbi me, kumpania, o narodo, internet či dikel le. Ma o Del dikel tume, a o Del žanel če zor keren le manuš, vi kana či diken le manuš. Ke von le tele, von si kai rudin, von si kai postin, von si kai den zor la kangeria, žal angle e kangeri. Kodola slugi, penel, sa e lumnia kadia trubul te dikel pe amende. Hai mai penel ek vorba. Hai penel te inkren ame slugi po ker le Devlesko, sar angližicko te penav butler. O butler sas ek sluga, kai lel sama pe sa o ker le gazdasko, a žanel svako djela kai trubul, a kai la. Svako djela kai si pe taneste, kai nai pe taneste. So si pe taneste šukarel la pe taneste, ingrel vo pe taneste, tol pe taneste. Eta kasavendar slugi si, ramol ando Pervo Korinta 4:1. Sar butler te avas. Sluga kai žanel svako djela so si pe pesko tan. A kodo bušol organizacia. Te kerel o Del te del ame o Del kodo wisdom, kodo zor, kodo dikimo, te avas slugi le Devleske, ek data kai keras ando parahodo tele buči, le lopatenca ando vas, te pirel e kangeri, o parahodo anglimas. Kadale djeste žutin ma, murre pral kai san servitoria, pastoria, anda Niamco, anda Francuzo, anda Italia, anda Spania, anda Europa kai san. Aven rudjis ame, pralale. Hai len hanci zor, ke trubul but ande misiona Romai pe pesko tan te tol pe. So či tol pe pe pesko tan, trubul te del ame o Del wisdom, hai zor, te repläsis ame kodola buča. Te tas pe taneste, so trubul pe taneste todino. Mangav tume te žutin ame ande kado. Hai vi amare pral andal tema kai si inčal le paia, dasa vi lenca duma. E misiona bariol pe sa e lumnia. Ke l khangerja barjon, manuš den pe ka o Del, manuš bolen pe. Ma sa kadja trubul te barjol e khangeri servitoronca, ai vi ando karaktero spirituel. Te žutil tumen o Del, te anel o Del but sfântsomo ai pače, hodina pe tumaro trajo. Ljova, te sfântsol tu o Del, muro phral anda Rusia. Dušano, te sfântsol tu o Del, muro phral. Rafael, te žutil tu o Del. Boba, te sfântsol tu o Jesus. Ai sa l žene kai san opre, barem či dikhav tume, ke či dikhav le anava, te sfântsol tume o Del. Žutin ma ande kado, muro phral, ande kado ek časo kai dem duma, pačav ke sas materialo, sar te vazdel pe mai mišto e buči le Devleski. Nas gândo muro, ai nai gândo muro, sa pe vorba le Devleski si. Zumaven te mai dikhen kado video, te len le sar materialo, den ka tumare servitorja, kal pastorja, te kerel o Del ek viziona, dikhimo te avel ame duhosko, na sar dikhen le manuš ande lumnja, ma sar dikhel amaro Del o sfânto. Hai te mekas le Devles, sar barjol e khangeri, te vazdel amen o Del vi ek bari organizacia, ek organismo maškar le Rom. Sako pe pesko than. Hai te barjarel o Del vi o karaktero spirituel amaro, ai o masesko te cinjol. Ašav tumenca pe kača vorba sar phendja o Johannes: Me trubul te cinjuvav ai o Jesus te barjol. Te žutil tumen o Del, te avel e pača le Devleski pe tumare khera, pe tumaro ministry. So godi keresa, mai cini buči te keresa, te avel sfântsome katar o Del. Vi te avela te ramos, te avela te džines, te avesa te kako keres teilen, hulaves, buči le Devleski keres, te sfântsol tu o Del. Te avela ke rudžis andai khangeri, te sfântsol tu o Del. Te avela ke žutis lovenca, te sfântsol tu o Del. Manglemas te dikhen ande kado video mai butivar, te len e lekcia opre, ai te kerel o Sfânto Duho bari buči kado berš inke maškar amende. Ek nevo revival ando Francuzo te avel, andi Spania, andi Italia, ando Njamco, ando Holanto, andi Belgika. Na bistren ke o paluno brišind pel последнее время si te avel, pel ultimi cajturi si te avel o brišind o paluno. A kodo si ek baro revival. Te sfântsol tu o Del, Jimmy. Jurek, te sfântsol tu o Del. Serga, muro vero anda Švedo, te sfântsol tu o Del. Ricardo, te sfântsol tu o Del, phrala. Charlie, te sfântsol tu o Del. Claudia, te sfântsol tu o Del. Peo, Hakon, te sfântsol tu o Del. Te sfântsol tu o Del, Sanchez Santiago. Nais tuke. Mangav tume te ingren kado, te žutin ma te žal ka sa l pastorja. Pačan ma ke si te avel lenge ek baro sfântsomo, ai tume kerena vorba le Devleski. Vania, Ženia, te sfântsol tume o Del. Tu san muro lašo amigo, phurano rom san ando Del, te sfântsol tu o Del, muro phral. Baba, te sfântsol tu o Del. Zoni, hanamika, te sfântsol tu o Del. Romka, te sfântsol tu o Del, da me či dikhav tu, kamlemas te dikhav tume. Damian, te sfântsol tu o Del. Ringo, te sfântsol tu o Del, phrala. Pulikina, te sfântsol tu o Del. Čergai, te sfântsol tu o Del. Kamav tu Devla, či žanav kon san, ma sa kadja te sfântsol tu o Del. Ai, dikhas ke o trajo polokos avel palpale ande normalita. Kako programo bušol O lašo lidero, vo si servitoronge, pastoronge kerdo. Ma vi kristianonge te ašunen, te žanen sar žal e buči. Ai pel kaver programurja, le pričomata, rudžimata, žan vi kothe, phralale, kana či avela amaro phral o Laci, vi vo anela tumenge vorba, avel pričitore, le pastore amare anda Njamco, ai o kaver kurko si te ašunas but katar amaro pastoro Stevo, katar o pastoro Fritz, ai mai ta sam vi le Rom anda l thema inčal e paja, kai si o Janko, o Hulupi, o Kolja, amaro phral o Stivi, o Jimmy, lesko šav. No. No, te sfântsol tume o Jesus, ašen Devlesa, bye.